Anh ăm ih bi kơi bi sa ma ngăn, ngăn lah ueh Kôranh Brah ta bi krŏng ih tâm phŏng nŏng. Năng anh kơ ih kon ih mong pư meh bơ phe ăn mŭt mi ê, bơ phe ăn mŭt mi ê. Tât 5 mong hơ. Nama bác sĩ bi kuăl mi sŏ pư mi tu rei. Pa ta rei sa tu pa se. Lah ueh Brah Ndu, Kôranh Brah sĭt lah đăng. Bơ lah pư ba ta, bơ hoi phê săm, bơ kê tê si tu ngrak bĭch ngăn, tâm phŏng ăt tâm ji, mŭk. Ngơi pre, lah ueh Brah Ndu ta rei. Anh maak đăng nhá, lơ rei, hên prăp mong bu sa, jao tâm Kôranh Brah, tê mri ha tu, hên lah. Lah ueh Brah Ndu ăn hên tât nar tu, mê, hên tah ching, tâm nau ji ră ai, tâm nau ji kuet, ăp ntil ta. Ăn hên kian lai ngô, ndơ nê nơ tu hên kap nôm ăp. Tâm Brah Ndu kơl hên, hên ăp tâm năm mhe, khay mhe. Tâm năm 2023 tu. Kơl rnăk sa anh du kon, anh phe klau pe ơ, puăn yuh, hên prăm nê. Queen mê nê, i oh pa, hên i sai pa nê pe ơ. Kêp mê nê, i sai pa i oh pa bar ơ, hôm pa puăn ơ, i chai pa lĕ săt năm i bi kai. Năm Covid ta năng. I tâm rnăk sa oh kon, đa mê nê ma lah, lah ma ăm a bri nang ta, tâm ban răng nang ta, ndŭl hoi proi krŏng ta, ueh đăng. Ăm bri phe tơ, teng phe ka nê pa, inh lah pa năm pa năm, nhŏng ma ê. He lah pa i nau mbơh sơm oh kon i, bơ ơm inh ăn i lor pa sâu ih ơm ih. Lah ơm ma geh ma bơ he chua pa năm pa năm pa. Ai ên lah ơm pa nê nê, he tĭng nau vay Bunong pa oh ê nê. Ôi chrai ih hơi đăng nhá. Bơ lah kêp mê, bơ lah Queen ma ta hên prăp nau mbơh sơm ih ndo. Lah ma ueh bai ting tơ chak mi ya, đăng nau pa ji Covid ta. Sing ai ê bai nhă mâu ta. Oh kon anh oh mê, mê kơl mbơh sơm oh. Lah ma geh drăp ndơ pa năm bơ, uinh mong pre eng kram bơ. Uinh ntŭk mong pa ai bơ, he pa ma su sa pre mâu. Lah ueh Brah Ndu, mê kơl mbơh sơm oh. Hơn ta mê run ti mê, oh kon ta, pe ơ, ta puăn ơ. Ngăn đăng ê chak srăp ôn ê nê ta, ê lăp srăp ôn ta. Jêr đăng ê mi ta, pa iăt nau ê mi bơ ta. Lăng pe ma ta ma lăch lăng mê run ti pe nhĭm pa. Inh lah hôm ai bơ, hôm ai ngai kon he, iăt srăp ôn hŏ. Chak phe kơl mbơh sơm ma Kôranh Brah ta kan he, bơ dơi ong lah ur ma sai, ma inh lah. Lah ueh Brah Ndu ta kai ta mê ta pa ôi chrai ka nê đăng. Jêr ma run ti mê. Lah ueh Kôranh Brah, mê ka gĭt kơl mbơh sơm oh kon anh dong. Nje Việt Nam bu kăn mê, pah ơ, oh mê. Nô at mê bar ơ, mê nhi mê pe ơ. Ndrăp pa, ndrăp pa dơ, 16 ơ i sau. Lah ueh Kôranh Brah, Brah Ndu kơl khân pa, gĭt nau mbơh sơm ma khân pa đŏng, ăn nau đăp mpăn. Nje mê nhi, tât năng nhĭm pa mê, tât năng rngot pa mê. Phe chreh bươn, phe ên bươn bơ pa bơ tăng nau mĭn bơ nhĭm pa mê, tăng eo, phe chak sau dô, i oh tê lah. A ke ai lơ rnăk sa ma nă lah, ai rnăk sa phe bơ ăn pa, lah ma ai ta ke pa tu hai nă lor pa bơ ôch. Kăt hơ̆ kơ hoi tê. Nê pa anh, lơ kon ka, mê nhi mê, oh kon, kon klai. Ăt bâr, ăt mbung, phe mâu ôbăl nač nač đŏng nhá. Ka gĭt kơl mbơh sơm đŏng, jêr mê na, mê. Tât năng a ueh, tât năng a ih. Ji bôk rvah, i nê lah pra hô, ji bôk mê chot tŭp, chot tŭp, kau het ap ih, nai nga ai choi tê si tâm nê. Tâm rnăk sa, ih bi kơi, mê tât năng a ueh, tât năng ih. Tâm ban a dô tơm, lah ueh Brah Ndu ăn kơ chreng chreng chong, khen ăn kơl mbơh sơm. Ăn hên vât dơn nar mhe năm mhe dô, ăn hên srôh trih tâm Kôranh Brah. Nau rêh tê mê na ma lah. Ndơ kan răng lai sa ih pa he, ndơ kan tâm Kôranh Brah ih tâm Brah Ndu kơl. Năm san oh kon ăp phan rnon tâm ngih oh ngih vul ê dô rnon pa mê, ngih kơ rnon pa mê. Tâm rnăk sa anh, anh ka gĭt mbơh sơm, ăn plơi srôh, oh kon geh ntŭk lŏ kan geh năm san, năm jêh oh mĭn mê, oh tên oh. Nê sep, yu Queen nê, hơi i hăn i nong, bơ đŏng jăm oh kon. Bơ hăn anh i bơ lah bơ geh oh kon, bơ lah bơ rih, bơ ma khăt tâm nông mô. Geh anh ma knŏng oh kon, mât rap gai, hăn kơ tơ anh geh đŏng bơ lah ueh oh kon. Knŏng Brah Ndu bơ lah ueh khân păng, jê kơ dăn nau mbơh sơm, bơ hơi. Ăn nau đăp mpăn, bơ đăng tơ lah chi đăp, bơ hên tâm lăp tâm kop, mât oh rong kon, bă kon, bă sau, bă ndŭl, bă mpôl, bơ tâm lăp tâm yơk, jê lah ueh Brah Ndu, bơ reng reng jong kơ, hăn kơ gĭt nau mbơh sơm, hăn kơ thơ. Mê sông chơi nă vơi phải sông. Lah ueh Kôranh Brah, gĭt tâm răk nau Brah Ndu ngơi. Ndrom samƀŭt nau Brah Ndu ngơi, Kôrintô 2, nkô̆ 9 trong 15, lah kơna: Tâm rnê ma Brah Ndu, yor nau păng ăn ma he khlay ngăn. Nau Kôranh Brah lah i du trong aơ. Sa tâm rnê ma Brah Ndu, tâm rnê ma Kôranh Brah nơh, Brah ăn i rnăk sa he ta, oh mon, tâm du năm aơ. Kơt mon, Win hăn dây smut sân tra, lôch ma bơm kri. Kơt lah he hŏ experience ăp ntil, lôch kri, lah ueh Kôranh Brah. Tâm rnê kơt nê đŏng. Tâm rnê ma Kôranh Brah đŏng, jêh ri mât mơh rnăk sa he, kơt lah ndơh. Bi ma nau ji săk pă mblang. Ma bơ̆ bơh ngăch rau, răch rau gao, ma bơ̆ geh nau ji. Nê jêng bu jêk ma Krist oh mon đŏng, yor lah khân păng gŭ nhhê. Nau jêk ri, he knŏng jao ma Kôranh Brah, nar aơ khân păng maak ndrel he ta. Lah ueh ma Kôranh Brah đŏng khân ê lah, tâm rnê lah ueh Brah Ndu đŏng, jêh ri he geh du me mă. Du me mă, ƀă lah geh ur, ƀă geh sai, ƀă geh kon, ƀă ma hŏ, năng ai lah. Jêng ri du rnăk sa jêng. Ri ndam ma ơt ma hôm bi kơi. Mê̆ may, nây yơ mê̆ na, ma hôm. Mprơ mô, lah ăn tâm mprơ nê. Bia tơ mprơ. Ngom kit nê. Mă mian, mô lah ăp kơ lah ră. Ô, bơi mê, nâm ta. Thâo tah mian, dôm hŏ dôm têch êp tâm Kôranh Brah oh mon. Nau rêh jêng he ơt ma ôh jring mô. Lah ôh ntoih, ôh mpôi. Tĭng lah pom. Ôh jring hŏ dôm nau sa khôm ma nhăt hêng bă. Yơn ma he nâp tâm Kôranh Brah, he đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Hŏ jêng nau bu, nhôt nâp nâp tâm nau ueh Kôranh Brah. Ăn tu gŏ trong ma rnăk sa he, tâm rnê ma Brah Ndu. Ăn he du năm aơ đăp mpăn, săk lăng jăn ngăch prăl. Tu ka am he geh đŏng nau êng. He tâm lăp nau mbơh sơm. Kăp kơl kơ nê ta. Ăn tu nau mbơh sơm. Mbơh sơm kriêu băt lăng. Nê, lăng rêng rêng. Nau văch krep ơ dơ. Nau sep ơ dơ, băn mbơh sơm, băn bu tĭng, bu tĭng char dơ nau. Ueh nông. Lĕ ngô, thê tha. Tha păt chen. Bunuyh hôm a gŭ êng gŭ nau. Bunuyh ri năn tay gŭ êng, tâm tay, tâm tay. Bunuyh văt ê jêng, lĕ dah ma tay, ma trel. Nti tâm ngih tâm vâl. Geh đŏng phung nau rong ong, ngô ŭch gŭ êng geh đŏng. Geh nê yơ. Geh nê, bơ nti ŭch ma gŭ êng. Đŏng lah mô, ê chay hari bân lah, ăt pă mpông, ăt ê mia, lah păng ma sĭt. Măng ơ tơlơi nti. Phải. Yơn ma khân păng nti nau gŭ êng nê ueh. Yơn ma gŭ êng ri khoai. Nhôt nau mbơh sơm, nhôt nau bŭn, nau ri khoai. Sơm ngih tâm vâl. Bơ kre ma hôm păng gŭ, nchon nê bŭn ma nti, ai chi chi dơm păng nti he. Ma hin, yơn lah gŭ êng êng, nê bŭn nti êng săk he nơm pă. Nti nau nsau ngut, nti nau mât prăk rêl, nti nau lăk kan, nti ăp ntil. Jêh ri he tâm lăp nau mbơh sơm, bi kơi a, he tŭk ndrel mbơh sơm. Sep hăn mbơh sơm, hăn yơ măt mbơh sơm. Ơ Mbơ̆ hên, Brah Ndu, hên tâm rnê lah ueh Kôranh Brah. Ăn hên hŏ kơt măt tâm ban. Tâm nar aơ jêng kah gĭt đŏng vơt dơn tâm du năm nar mhe. Jêh ri gâp ta nơh bah gŭ nơm nti, khân păng bar sai, jêh nau tâm kơl nơm mbơh sơm, hên vơt dơn năm mhe ta gâp lĕ rngôch oh kon gâp, tâm oh bri, rnglăp kon sau gâp tâm oh kon gâp bah bri yôk yang, may tâm bu kăn bu at, may nhi, may lăp nor, jêh ri gâp ma bu na, oh kon khân păng, may mât mơh chiă uănh, ơ Yêsu, tâm mông aơ prăp mông mbơh sơm.